Jangan lupa subreke ya. Kalau tidak subreke, kupecahkan. Alah, itu pompa ya. Bule, Bule. Papaun jauh jukai. Mare dem henjaro. Oi nono, oi nono Bule. Wara berita penting poda, Bule. Nah. Sasi napa ketawa? Tarik nafas panjang-panjang. Tahan, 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 tahan. Lepaskan. Nuntu ra, au ra ne'e nuntu re. Wara mai La Mutiara, Bule. Poda ja nuntu nggomi, Dero, aina kampa-mpa nahu ringa. Poda na, Bule. Ku made pita lalo ba Dunia Dalam Berita cowa si nahu ke. Alhamdulillah. Akhirnya mutiaraku yang hilang ini kembali lagi. Yang sana ada. Terima kasih banyak infonya, lenga e. Taho ra, dula nggomi re, wati ra butuh nahu nggomi re. Dula, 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 dula. La, la, la. Indae Bule, kacaimu gratis ke? Coba nahu ma kira ke demi nggomi. 5.000, coy. Ta lao tau ta mangge ba gau e. Ta tau lalo ka buku bona. Tau lalo ka buku utang na wa. Hah? Om. Hah? Bule re. Ma bau? Mana be piti mada? Piti sabune? 5.000, Om e. 5.000, Bang, tuh, ya. Aku tadi minta piti dari sini, Om. Hah? Awas, tuh, awas, tuh. Aku sendiri. Kangampu, Om, kangampu, Om e, irae, Om e. Mai wa'u piti re. Iyo, iyo. Ne'e kali bagi tongke wali mada, Om e. De mone kere wali nggomi ni. Kere jenggo wara, kere piti ti wara na. Au one mori ake? Eh, kurang ajar, potang, Om, jukai. Pak lapor kan. Gade jam be. Ke, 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 bebe aja mau nahu jukai. Oke, 50. Taho ya, gade di da ari gade cola ke manganu. Tare, oduna ya, lona La Sa'e. Oduna ke? Tare. Makasih banyak, Bang. Jam tangan sa'e. Nggori ya, deal. Ya. Ya, aina lima pa aja, Bang. Aina pa lapor wali na. Iya, iya, iya. Terima kasih banyak. 2000 years later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kak Bule, tumben amat ke sini. Ada keperluan apa, Kak? Ada Kak Mutiaranya? Ada. Mari masuk, biar saya panggilin. 2 jam kemudian. Di, Kak Bule, dari tadi datangnya, Kak? Wati ja ni, ampo ja sajam ni. Kau naik 10 jam de, nahu sanggup. Apalagi to'i poda la nggomi, nahu pun masih menunggu nggomi. Ipi ja gombal masih ita ke. Kenyataan nggahi nahu re, ari. Ngomong-ngomong, bune ja haba mu, ari? Ntika poda nggomi, ari e. Alhamdulillah taho ni, seperti yang dilihat saat-saat ini. Oh iya, syukurlah kalau gitu. Oh iya, coba nih, kalau misalnya ake, Mutiara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiara, ini ada sesuatu buat kamu. Apaan ini? Coba deh, lihat aja. Wow, makasih ya, aku suka deh. Kamu suka ya? Iya. Aku pun ikut senang. Mut, nahu pulang aja ya. Kok gitu sih? Suasana di sini nggak enak banget. Tak seindah yang kubayangkan.